Bwana Boniface, kwatũelesye vaa twĩ nĩ va? Vaa twĩ thembonĩ ya, na ĩsyĩtwa ĩla yĩkwĩtwa nĩ atumĩa ala ma myaka mingĩ, yĩtwa ĩthembo ya Kĩmbithĩnĩ Nzama Ngũũ. Na nĩyo ĩthembo yĩla yĩ Kĩnoo. Na nĩ ĩthembo mo mbene mena syĩmbithĩ matekũelesya nthĩnĩ. Lakini measya nĩvo mavandie kĩla kĩtawa ngĩnga. Na kĩmbithĩ kya ngĩnga, nũndũ wa kwĩthĩa myaka tũtĩ nayo, manaisye matĩtũtavya, ĩndĩ kyaĩ kya ũsiĩĩa Kĩnoo, kana mũthanga ũũ woo matwie wa nĩma na ndĩthya ndũkaoswe nĩ silikalĩ. Na nĩvo maetae mathĩna ala makwata Kĩnoo. Indo ila syĩsaa kũu, kyawaa, mũthingithũ, mawau maetawa vu. Mũnyao wa Kĩnoo ũthembawa vu. Ĩla kweethĩwa na kelele wa atongoi maitũ mavanga kwosa Kĩnoo, mũthya woo maetawa vaa ĩthembonĩ ya Kĩmbithĩnĩ Nzama Ngũũ. Ii Kĩmbithĩnĩ Nzama Ngũũ nĩkyo ũteũtavw'a ĩ kyaminia kyaũ. Na ũtee wayo nĩwona katwĩku kau kena mavia mathei, atumĩa mesĩlaa vau, mũndũ ndakinyaa mũthanga aendete vo, na vathembawa ndĩthya. Na yu oyu nĩkwatya nĩtwĩiwe tũikatate tũthengeea ĩthembo yĩĩ, tũvatiwe tũithengeea nĩkĩ na ala angĩ nĩtũlikaa? Atumĩa asu matwĩie mũndũ ũla ũkakinya vu ate na lũũsa woo, na ti mũtumĩa mũkũũ vyũ, wĩna myaka mingĩ, no mwanake ũkwĩana kana ũtamina, bado wĩ o mũsyĩnĩ kwake, ũmantha syana, akasyaĩaa nthĩ. Vau vaendaa atumĩa ala mavangie ũthi vo. Na mũndũ avanga ũthi vo etheeasya mĩthenya 7. Na wĩmini ĩthembo yĩĩ nĩtũmĩkaa yu? Ĩĩ, ĩthembo yĩĩ twĩw'e nĩ active. Na nĩtonya kwĩthĩwa mwaka ũũ ĩnathembiwe? Ona ethĩwa ti ĩthembe, nĩthi ũthembwa nũthela. Maiminaa mwaka mataithembete. O, maiminaa mwaka matathembete. Kwoou, mbaitũ, ĩthembo yĩĩ nĩ yĩla ya Kĩmbithĩnĩ Nzama Ngũũ na tweewa nĩyo ya ũsiĩĩa Kĩnoo kĩikoswe kana kĩvĩndũwe, nũndũ Kĩnoo nĩ kya nĩma na indo. Na nĩvo atumĩa mavandie kĩndũ kĩu kĩkwĩtwa ngĩnga mateũtũtavya nĩ kyaũ, kya ũsiĩĩa ĩtikese kwoswa kana ĩtũmĩwe kwa ũndũ ũngĩ, na nĩngĩ no vathembawa o mĩimũ. Kwoou ĩthembo yĩ vaa kamũvulonĩ kaa, mbaka vaa ve mũtĩ ũsu mũnene. Nĩvo tweewa ve ĩthembo, na nĩtũnengiwe mawaitha, tweewa tũikatate kũthengeea, nũndũ ĩthembo yĩĩ yĩ wĩanĩ, na nĩyĩũtũmĩka o mĩtũkĩ. Ũw'o nĩ, ũũ ũnaĩ mũũnda wa mũndũ andaa aketha kĩndũ anekie kũkola. Ĩĩ. Na wĩasya, wĩw'ie nĩyĩũtũmĩka mĩtũkĩ, meenda ũtũmĩa mĩtũkĩ nũndũ wa kyaũ? Kwĩna ndalili kana nzeve sya, kwĩ andũ meyumĩtye, amwe Akamba o maitũ, moke kwosa mũthanga ũũ, yalejiwa nĩ wa sukulu. Na atumĩa nũndũ matwie vaa kwondũ wa ndĩthya, nũndũ Mũkamba ĩ mũĩmi. Na nĩmaanie nthĩ ila ingĩ. Maisye yu vaa Akamba ma Mbitinĩ na Nzaũĩ ala maĩkw'o ĩvinda yĩu, vaa nĩmatia kwondũ wa nĩma na ndĩthya. Ĩĩ. Kwoou wĩmini sukulu ĩkenda kwakwa ndyakĩka? Vate lũũsa wa atumĩa asu makonia andũ, vaa nĩvo vaĩle kwakwa sukulu na maimatialĩlya itumi ila syoo syaĩ sya vata wa Kĩnoo ikaendeea. Ĩĩ. Kwoou yo sukulu, atumĩa makonania sukulu no yĩendee. Atumĩa makonania kũtĩ thĩna. Ĩĩ. Nĩ asandi mbaitũ nĩmweew'a ĩndĩ, isu nĩ syĩndũ imwe sya Mũkamba ila syĩ vinya tũtatonya kwĩmanya, nĩtweew'a ngĩnga tũinatavw'a, tũinatavw'a ĩthembo nĩ ya kĩmbithĩ nĩkĩ, na ĩndĩ no ũseo, nũndũ nĩngĩ ĩtĩ ũndũ yĩkaa mũndũ ĩkĩtosiĩĩa nthĩ ĩno ya Kĩnoo, wĩthĩe nĩyatũmĩka kwondũ yeĩtwe ĩtũmĩke.